Yo coxrafyayê ma çine ya, numê ena coxrafyayê ma çita wa? Ma tarîxê numê en coxrafyayê ma, ma en coxrafyayê ma tede ma yê yaşamiş bên. Ma îtar vun se numê enê coxrafyayê ma çita wa? Enê Kurmoncun xedo, enê ma çita wa? Ena coxrafyayê ma en anıt şehir Tahran, mîlat ra ver hîrse ser vêrcu. O misyon cad en mintiqa nomeno pa, tarîf ken, von bînatê Firat, kiştê Firatî von welat Zazana. Uca da o qeder yo nome niyo pa. O çî de en Tirkî vun orta çağ kaynakları, ma vun kitabî ki çax wertî de. Uca de mesela ay kitab Erebu de qe Zazu, memleket Zewazan viyeren. Qedo gu ay alim Erebu Farsu tarîf kên kitabê xu de. Mintiqa hîraw, yanî Basra ra heta Azerbaycan, en mintiqo hîra çiw, memleket Zazono. Nome z o qeder mana pa. Kurmonc çira pê, yanî bac Zazon etya. Esas qedîm en memleket şarîn Zazeyê. Kurmonc wextî Selçukiyon de çî binê Haqdocî. Nome mintiqayê no Kurdistan, feqet o inke en Kurdistanu inke vun uca niyo. En ho Îranî uca diyo Kurdistan. Wext Selçukiyon. Wextî çî zî, wextî Yavuz Osmanlı. 18 küsur serrî de, o wextî zî çî Îdrîsî Bitlîsî, Yavuz zî kot viriye, bir anlaşma ko. O Yavuz Haqdo cicir çîko, ke eyalet norwe, do Kurmoncu. Uca ra pê Kurmoncu tîya bî. Heta Osman Bey îskan kuntira, mecburî îskan. Kurmoncu mesela qismek Zazê cêra de yona ca, qismek Kurmonc ard memleket Zazo. Toho zaman viyert, yanî konsept se ser ena polîtîkayî wext Osmanlı viraşta. Zazê bî kem, vercu Zazê ziyedî, Kurmonc kemî. Endek ez var. Hocam, yanî ma numê coxrafyayê ma çid, Zazana coğrafyası ye. Gerek. Yanî coxrafyayê ma numê aya wa. Yanî hevalo ku ço yoy ma ra persa se va numê coxrafyayê şima çita wa. Se ma eşkê numê xuy o xedi bajê. Ahmet Bey. Persê ma îca cevabina kir. Büveyhî dewletê Zazuna. Belê. He, dewletê Zazuna, hocam. E, dewletê Zazuna. Ki wext Harun, heta wext Harun Reşîd, yanî Abbasî pê quwet Zazu niya rue. Qarşî Emevîyo Zazu destek da Abbasîyo. Dewletê Abbasîyo niye rue. Ay çî yin aşîr nome, ay aşîrê Zazu Bermekî. Bermekî heta îtiya d ma da, yanî Darênî di z qismek es, vun ma Bermekî, feqet maneyê niyozun. Bunde Bermekî yo. Ay Bermekî nome aile o. Zazun o. Çî de, dewletê Abbasîyo wezaret, yanî dewlet burokrasî diyor, yin dest di. Heta bacê bînatê yino Abbasîyo xerifiya o yine çîke surgun ke. Yanî en çî tena niyê. Mesela Bermekî, en Büveyhî, ay niyê. Gelek Zaza dewletî niyê rue, Zaza beyliği niyê rue. Mesela îtya ma, ti Darênî zun, niyo zun, Ahmet Bey? Ez zun, Abdullah Hocam. Mesela îka di Rizvon. En tavsîlê Rizvon ya, Rizvon. Uca de Hançuk Beylî bî. Süveydî Beylî. Süveydî. Süveydî Beylî heta en seser vercu z bî, bacê en çî bi wext Osmanlîyo hin çî qedî, ay îz Süveydî Beylî, tîya de Süveydî Beylî bî Hançuk id yo, yanî çî paytext yin îz Hançuk tu bin ke uca yo, qelay zî esta. Yo diz esta. Onda ma da zaten. E. Abdullah Hocam.